Moin. Что такое нижнесаксонский язык? Нижнесаксонский язык — западногерманский язык, произошедший от древнесаксонского языка, который также является одним из предков английского языка. После столетий маргинализации он теперь официально признан в Северной Германии и северо-восточных Нидерландах. Несколько общин в Америке также говорят на нижнесаксонском языке сегодня, включая некоторые группы меннонитов. В Германии его часто называют нижненемецким, хотя этот термин может вводить в заблуждение. Töven op Bronstein. „Wat seggst, Marleen?“, fraagt Silke un haalt ehr Etenpacken ut'n Köhlschapp. „Mit Fro Löhmann in 21 geiht dat nu schiens gau bargdaal.“ „Jo, dat stimmt“, antert Marleen un gütt sik noch 'n beten Kaffe in'n Beker. „Rita was vör 14 Daag noch heel kregel un swungvull. Dat was jo noch vör dien Tiet hier.“ „Worüm nöömst ehr Rita?“, fraagt Silke. „Sünd Ökelnaams nich gegen de Vörschrift?“ Marleen gnickert un verklaart: „Rita hett ehr egenen Vörschriften, un de sünd strenger. Kriggst vun ehr deftig een op'n Dassel, wenn du ehr mit Fro Löhmann ansnackst. Bourgeois nöömt se dat. De is jo 'n knallharte Kommunistsche.“ Silke is baff un fraagt: „Un worüm Rita un nich Margarete or Grete?“ Marleen tuckschullert. „Is sachs Spaansch“, seggt se. „De kümmt jo ut Mexiko.“ „Margarete Löhmann ut Mexiko?“, fraagt Silke nu noch baffer. „Un dorto noch kommunistisch? Hett se Verwandte hier?“ Marleen winkt af un antert: „Nich hier nich un nich dor nich. Is steenoolt un hett Hüün un Perdüün överleevt, ehr Geld ok. Dor hett ehr jüngere Süster ehr na Düütschland bröcht. Man nu is de ok al doot bleven.“ Silke maakt ehr Etenpacken open un fraagt: „Man worüm sünd de Süstern denn nich tosamen na jümehr leven Genoten in de DDR trocken?“ „De wullen mit'n Oostblock nix to doon hebben. Nu höör mal, Silke. Wi twee köönt jo al tosamen. Dor vertell ik di wat. Heel vertrulich. Kann sien, dat is nich professionell“, tuustert Marleen. „Dorüm vertell dat nich wieder. Ik will jo nich noch op de Arbeit as 'n Sludergreet verropen warrn.“ „Woso nich?“, fraagt Silke kneepsch. „Büst dat al annerwegens?“ Marleen griensmüüstert un antert slagfardig: „Man bloots in'n Kroog an de Theek.“ Un denn lacht un pruust de twee mitnanner un gluupt gau na rechts un na links un denn: „Psch! Nu mal eernsthaft, höör to“, seggt Marleen. „Hier keem mal 'n Keerl to Besöök, de hett Rita för sien Dokterarbeit befraagt. Dor heff ik bi'n Rümpütjern luukohrt. Ehr Öllern weren al Kommunisten un sünd vun Hamborg na Mexiko utwannert, noch vördat Hitler sik hier dat Regeer över'n Snavel reten harr.“ In Mexiko geev dat to de Tiet en Kolonie vun Marxisten, besünners Düütsche. Mank de sünd Rita un ehr Süster opwussen. Rita weer al fröhtiedig to 'n övertüügte Kommunistsche. Se bleev loos un leddig un harr en Barg Leevschoppen. So was dat in den dor Kring, allens utoopsche Theorie un freegeevsche Leev. Rita geev sogor stolt an, dat se en Leevschop mit Leo Trotzki harr, as se noch blootjung was. To de sülvige Tiet, as de Keerl ok wat mit de mexikaansche Künstlersche Frida Kahlo harr. Weetst jo, de mit de Ogenbroen. Rita himmelt Trotzki schients nu noch an. Snackt jümmers över jümehr wunnerbare Tiet mitnanner. Den Leo harr later en spaanschen Stalinist dootslaan. Du meenst den bekannten Kommunist Trotzki?, fraagt Silke mit Twievel. Man worüm mümmelt se denn af un an wat över en Bronstein? Kommt heute wohl der Bronstein? Un so'n Kraam. Weet ik ok nich, seggt Marleen. Villicht en Besöker, den se op töven deit. As ik weet, harr se buten den dor opnöömten Doktorand man bloots een Besöök hatt: Paster Hansen. Den hett se korthannig rutsmeten un en Drogenhändler nöömt. Un denn gniggert Marleen liesen. Drogenhändler?, fraagt Silke verbiestert. Tjo, vunwegen Religion is dat Opium für das Volk, verklaart Marleen. Och, dat is jo drullig, antert Silke un grient. Man de feine Herr? Wat för'n feinen Herr?, fraagt Marleen baff. Och, ik heff tweemal so'n feinen Mann bi Rita sehn, verklaart Silke. Mal stünn he bi de Döör un leet mi vörbi. Annermal seet he bi ehr op'n Löhnstohl. Uschlich swatt un witt Hoor, en Spitzboort un ovale Brillenglääs. Mal nakieken, seggt Marleen. Nee, in't Besökerbook finn ik man bloots de opnöömten twee un de… Silke fallt ehr hibbelig in't Woort: Nu höör mal to, wat Google to seggen hett. Lew Dawidowitsch Bronstein, später bekannt als Leo Trotzki, gestorben 21.08.1940 in Coyoacán, Mexiko. Gau, gau, kiek di gau üm. Dor is he jo, de feine Herr. Op de Deel. Jüstemang an de Döör vörbi. Wat? Marleen dreiht sik üm un peest na de Döör, kiekt na buten un: Ik seh nüms, seggt se un fangt an, de Deel lang to gahn, mit Silke achteran. De Döör na Rita ehr Stuuv is apen. De Oolsch liggt dor mit apene Ogen un grient smüstern. Marleen kiekt un röhrt ehr nipp un nau an un seggt: Se is jüstemang weg vun hier. Silke kiekt ehr trurig, man ok tofreden an un seggt: Förwiss maakt se tosamen 'n Stippvisiet in Mexiko.